C'est bien que vous ayez ça, on le voit de plus en plus. Vive les Pelletier, c'est lui qui a dessiné les Pelletier. Oui, oui. Mais tout à l'heure, quand vous l'avez comme ça, là, c'est vraiment quelque chose de très gratifiant. Il manque un local à votre... C'est pour permettre à l'enfant de voir. Oui, on peut aller au... Ah bon, hein? Ton prochain. Allô. Allô. Labo. Laboratoire. La bibliothèque ici, il y a besoin d'un rafraîchissement, mais... Bon. Voilà. Dans son bureau. Ouais, ton bureau. Cuisine, a? Cuisine. Tcipakwanik. Service, service. Voilà un bureau. Compte à peu près. 12, 13, 14. Personnel. OK. Ocki bureau. Ocki bureau na, a? Ocki bureau. Başkan ariyer mi çawtan şey. O da nani kida. Bu şey çawtan. Öyle la. Bakın.